Alora, ciao a tücc, sun semper mi, incö l'è el 9 de marz, e mi sun chì in del center de chela cità che in ulandes la se ciama Den Haag, in inglés la se ciama The Hague, in francés la se ciama La Haye, in italian la se ciama L'Aia, e alora in lumbard pensi che la pöda ciamàs l'Era. Dunca sì, sun chì in sü l'Era, ma hu minga truà de gain, de gai, no, gh'è un pù de piviuni, gh'è un pù de gabian, ma l'è minga cume l'era quela, no, de la cassina. Alora, cume l'è chela cità chì? L'è bela, adess ve fu vedè cusa l'è che gh'è dedré de mi, un bel castelun con dent una gesa sarada. Chì el problema l'è che i ges in tücc sarà sü, magari per fà el turista, per andà a vedè una gesa, ma in tücc sarà. Alora, gh'è sta sort de darsenun, sensa i barcuni, che l'è bel, l'è simpatic, e che fa parè che l'Era l'è un pù cume Milan. Però gh'è un'altra roba interessanta per fà un paragun cuntra una cità de la Lombardia. Disem che chì a l'Era gh'è poc de stris pedunai, quei per traversà la strada. E l'è una roba che mi hu vedü che gh'è a Vares. Dunca, pödum dì che l'Era l'è un pù la risposta ulandesa a Vares. E dunca, che inscì se spiega tanti rob, per esempi che, cume Vares, anca l'Era l'è püssè a nord de Milan. Insoma, gh'è tanti similitüdin, sumeianz tra Vares e l'Era. Gh'è una roba interessante che adess ve fu vedè, che chì a l'Era, in sü là, arent al darsenun che v'hu fà vedè prima, a gh'è chì, cume podì vedè, de la gera, chì de sota, la gera de l'Era. Ma una roba che avevi minga vedü, a l'è che sta gera l'è fada tüta de cunchili, de cunchiliet, l'è fada tüta inscì, ma duma chì, in sü stu lungo darsen, pödum ciamà. E l'è una roba bela, simpatica. Prima me n'è restada vüna sota la söla de la scarpa, ma l'è minga un problema. Insoma, l'è una roba bela, simpatica. Chì vedì la statueta de vün che el punta el dit. Adess giü cun lü. Se sa no cusa l'è adré a puntà, ma pensi che i noster amis ulandes, alora, no, el dis nagota, el par fà de preia. Pensi che i noster amis ulandes, i varesit de l'Ulanda, magari in bun de savèl. Dunca, chest chì l'era quel che vurevi cüntà sü per adess. Fà dì un qualche stüpidada. Ah, vedì là in fund i gratacei, che in effetti a Vares i gh'è no, però ormai hu decidü che l'Era l'è un pù Vares de l'Ulanda, e dunca resti in del me pruposit. Quel che vurevi cüntà sü per adess ve l'hu cüntà, e stasira vu ad Amsterdam per sentì un cuncert, e sun sigür che me divertarù, farò un quai videin magari, farò di foto, e basta, se gh'hu vöia duman fu un alter video. Ciao a tücc, me racumandi, bona giornada.